An pinakaenot sa Rinconada. Poon kaidto sagkod ngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotoohan an sinasarigan. Ini na an bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga, Radyo Ronda. An maogmang kairiba, madya na. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. An oras na yan, hatod saindo ni Mr. Julio Victor Marlo Ceguera, President, Ceguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon de kalidad, Ceguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. An programang ini hatod saindo ni Punong Barangay Eduardo Dimaiwang kan Perpetual Help, Iriga City. An porsyon na ini hatod man saindo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Maogmang bareta sa mga problema sa saindong mga lulunadan, yaon na sa Iriga an Jones Motor Shop, Jones Motor Shop. Opo, Jones Motor Shop. Igwa sinda nin mga ekspertong mekaniko na maserbisyo para sa gabos na klaseng automatic transmission, automatic cars, truck general overhauling, heavy equipments, payloader, general overhauling, gabos na klase nin computer box. Nag-aako man sinda nin preemptive maintenance sa manlaen-laen na brand nin lulunadan, arog kan Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan, kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Huli ta igwa sinda nin batikanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mr. Jose M. Santor, an may sadiri, sa CP number 0929-199-1829 o kaya sa 0929-378-4134 or 0927-556-8961. An Jones Motor Shop. Jones Motor Shop, igwa nin branch digdi sa Rinconada, sa Barangay San Isidro, Iriga City, asin an saindang main shop yaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na an Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Foam, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Foam, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa nin Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Foam, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Foam, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo! Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo! Pamilya'y protektado. I-shield mo! Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa number one, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for every day. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko 'to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. S, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Misis, Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, ang number one floor wax. Ugwa nin waterproof formula. Ulaan man nin tubig, balik kintab an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique Toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste, may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. White Rose Papaya! New White Rose Papaya. Igwa nin double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga nang malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. An Radyo Ronda, RPN DZKI Iriga, kaiba an samong mga sponsors, nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peñafrancia. Boot niamong pasalamatan an mga minasunod na major sponsors: Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asin uya man an samuya mga minor sponsors: University of Saint Anthony, San Miguel, Iriga City; Cloud Lagyap, C Events Styling, your events, our craft, San Miguel, Iriga City; Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City; Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City; Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur; Engineer Elmer Jonathan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City; Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagumbayan Sur, Naga City; Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City; Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City; Honorable Ulpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur; Montessori Children House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Lea N. Romero, the principal, San Esteban, Nabua, Camarines Sur; Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan, Highway 1, San Roque, Iriga City; Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Noemi Marpuri, School Directress, Plopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro Agrivet Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Saint Jude Thaddeus Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit, Sipocot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trajada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa saindo po gabos, biyayaan lugod kita kan mahal na Dios. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, se siente la reina de nuestra región. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigera Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigera Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM strand, General Academic strand, GAS, Humanities and Social Science, HUMSS strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BET, major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Wheel Loader NC2. Sigera Technological Colleges also offers scholarship program: Sigera Marching Band Scholarship, Sigera Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, StuFAP, Foster Parent Scholarship, OWWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA TWSP, and TESDA PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card, F138 or SF9, certificate of good moral character, F137, high school graduate or senior high school graduate, certificate of live birth, NSO PSA photocopy, certificate of honorable dismissal if transferee, transcript of records if transferee, three pieces 1 by 1 picture, two pieces 2 by 2 picture, and five pieces passport size picture, and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10, Form 137, honorable dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, certificate of good moral, and certificate of completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-883-0109, or visit us at www.facebook.com/ SigeraGECS or www.facebook.com The Sigera Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa padagos na pag-asigurar na an pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa, ta sigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado an siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskuido. Kaya sa Ngo and Sons, an materyales mo nakasunod sa Philippine standards, de kalidad asin sigurado, nasa tamang standards asin safe an saimong pamilya. Ngo and Sons, an ngaran na matitiwalaan poon kadto sagkod ngunyan. New White Rose Papaya. Igwa ning double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang, e, tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy niyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po, mga 6 months na, dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magkaproblema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga isang linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika sa inyong Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako'y may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tawo asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng impormasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan gabos an tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na an Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa nin Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya 'yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa number one, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart Dishwashing Paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. S. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Misis, Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, ang number one floor wax. Igwa nin waterproof formula, ulaan man nin tubig, balik kintab an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique Toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protektado, with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. New White Rose Papaya! Igwa ning double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka! White Rose Papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging handa, may El Niño man o wala. Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani, asin soybean. Gibohon an crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit an ata o bunot nin niyog. Ipa-insure an tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi, maapektuhan man kan sobrang init an saindong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa Indoy's, may unli drinks, may unli fries, at unli wings. Sus, Ginoo! Enjoy sa Indoy's. This time check is brought to you by Olimpio C. Nivalio Custom Brokerage, OPC, Unit 206-C, Regina Building, 410 Escolta, Manila. Service offered: customs brokerage, tariff consultancy, trucking, domestic and international freight forwarder, non-vessel operating common carrier. Gusto mo bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M Lhuillier Mega Milyonaryo. M Lhuillier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sendout at may tsansa kang maging isa sa tatlong masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M Lhuillier Mega Milyonaryo. M Lhuillier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 series of 2023. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes, at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking botika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Ceguera Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Ceguera Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM strand, General Academic strand, GAS, Humanities and Social Science, HUMSS strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BET, major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Wheel Loader NC2. Siguera Technological Colleges also offers scholarship program: Siguera Marching Band Scholarship, Siguera Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED StuFAP, Foster Parent Scholarship, OWWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA TWSP, and TESDA PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card, F138 or SF9, certificate of good moral character, F137, high school graduate or senior high school graduate, certificate of live birth, NSO PSA photocopy, certificate of honorable dismissal if transferee, transcript of records if transferee, three pieces 1 by 1 picture, two pieces 2 by 2 picture, and five pieces passport size picture, and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10, Form 137, honorable dismissal, PSA NSO birth certificate, original, certificate of good moral, and certificate of completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-883-0109, or visit us at www.facebook.com/ SigueraGECS or www.facebook.com The Siguera Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema an sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry, amigo, sa Maximus Auto Care Center, an auto mo ayos tolos. An Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin behikulo, kabali an fire truck. I-contact lang an Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur, sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address, maximusautocc@gmail.com. FB page, Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mister Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilGEPS registered. Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan. Sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Siring man, boot nyamong pasalamatan an mga major sponsors kan Peñafrancia Celebration 2023. Romar's International Gases Corporation, exclusive distributor of Mars Flame LPG cooking gas refilling plant, located at Zone 2, San Juan, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by VP Director Elmer Sapugay and Charlie Sapugay. Honorable Mayor Rex Cuba Oliva, LGU, Iriga City. Olimpio C. Nivalio, Custom Broker, Unit 206-C, Regina Building, 410, Escolta, Manila. Miss Betsy O. Odavar, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur. Mayor Jeffrey S. Besenio, Baao, Camarines Sur. Uya man an mga minor sponsors, Kanamo Local Food and Beverage House, San Isidro, Iriga City, Mister and Missus Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Engineer Jonel Feliciano Junior and family, Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City, Engineer Ariel O. Soriano, San Miguel, Iriga City, A.T. Reyes Salon, San Roque, Iriga City, Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima, San Isidro, Iriga City, Doctor Lisette Tulete Chuan and Missus Perlita Tulete Chuan, Topas Sugod, Nabua, Camarines Sur, Lucky Best Enterprises, owned and managed by Jenny O. K., Iriga City, Honorable Nestor Andalis and family, Barangay Kagawad, San Agustin, Iriga City, Architect Lito Florese and family, San Antonio Ogbon, Nabua, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mister and Missus Henry Botor, San Francisco, Iriga City. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Honorable Eton Paro Balyebar, Councilor, Bula, Camarines Sur, and Dingdong Antioquia Balyebar, Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur. Honorable Ray P. Lacoste and family, Municipal Mayor, Buhi, Camarines Sur. Barangay Kagawad, Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Christine O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Past Faithful Navigator, care of George Lapat, Metrocor Subdivision, Las Piñas City. Past District Deputy Eli Pasis, number 28, Mercury Atlas, Moonwalk, Las Piñas City. Sa saindo po gabos, Dios mabalos. An mga minasunod na sponsor nagpapaabot man nin pasasalamat sa selebrasyon kan kafiestahan ni Ina, patron kan Kabikolan. Uya an samuyang mga sponsors: Missus Dorothea Ibarreta Amanse, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City; Mama's Cafeteria, owned and managed by Mister Warren and Don Nueva, Highway 1, San Nicolas, Iriga City; Nelita Marmol Gregorio and family, Carcidona Street, San Isidro, Iriga City; Honorable Gigi Vargas, City Councilor, Iriga City; Honorable Jose Bagayawa, Punong Barangay Francia, Iriga City; Oralio's Funeral Homes, care of Jose Manrique Oralio and family, Proprietor, San Isidro, Iriga City; Maria Leonora Casiao Periabras, Springfield, San Miguel, Iriga City; Salcedo Gravel and Sand, care of Cesar Atas Salcedo, San Vicente Sur, Iriga City; Fish Vendors and Burakan Sariles, Jane Vera and family, Proprietor, Manager, San Francisco, Iriga City; Grace Ibariento Sanao, Corporate Executive Officer 2, SSS Iriga City Branch, Iriga City; Engineer Hilario Gorgonia, Acting Head, Rinconada Integrated Irrigated System, NIA, Santa Elena, Iriga City; Honorable Ben Blanquera, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur; Honorable Cherry Sapugay, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur; Barangay Kagawad Maricris Nene Ablan, San Jose, Baao, Camarines Sur; Jerry Navarez, Chief Land Transportation Office, Ligao City, Albay; Knocking Pool Water Refilling Station in front of San Isidro Elementary School, Iriga City, owned and managed by Annie and Rolly Bagaporo. Sa saindo po gabos, Dios mabalos. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Sa pangaran kan RPN DCKI Radyo Ronda Iriga, kami nagpapasalamat sa minasunod na sponsors kan Peñafrancia Coverage 2023. Former Senator Attorney Leila M. De Lima, retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biares and family, Nabua, Camarines Sur. Former Director, Police Aviation Security Group, Honorable Judge Timoteo Panga Junior, RTC Branch 60, Iriga City. Retired Fire Director General Ruben Biares Junior and family, Nabua, Camarines Sur. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsel Serrano Dimaiwat and family, Iriga City. Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director, Camarines Sur Police Provincial Office. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibiya Capalos, Unit Commander, PNP EOD K9 Group, Camp Crame, Quezon City. Police Colonel Elmer Mora and family. Attorney Rico Bromeo and family, San Isidro, Iriga City. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Officer in Charge, Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Buhi MPS, Buhi, Camarines Sur. Police Captain Johnny Chris Curva, Officer in Charge, Bato MPS, Bato, Camarines Sur. Police Captain Philip Lanoso, Station Chief, Naga Airport Police Station, AVSEU 5, PNP Aviation Security Group. Retired Major Odi Jose de Villa, Philippine Air Force, Head Civil Security Unit, Iriga City. Police Captain Miguelio Olea Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Police Captain Jose Ablan II, Deputy Chief of Police, Baao MPS, Baao, Camarines Sur. Retired SPO4 Amio Malapo and family, Nabua, Camarines Sur. Attorney, Jail Chief Inspector Rodolfo Versosa Jr., Warden, Iriga City District Jail, La Purisima, Iriga City. Police Senior Master Sergeant Jaric Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. Dr. Dulce F. Achan and family, San Juan, Iriga City. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Retired SFO2 Danilo Biaris and family, Antipolo Young, Nabua, Camarines Sur. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Rellosa Jr. and family, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Office, Iriga City. Office of the City Assessor, Iriga City, care of Edwin Albino. Engineer Eddie Belmonte and family, San Miguel, Iriga City. OSCA Office, Iriga City, care of Marjorie Terano. Architect John Christian Dimaiwat and family, San Nicolas, Iriga City. And Punong Barangay Eduardo Dimaiwat and family, Perpetual Help, Iriga City. Mrs. Nancy Oxiano, City Civil Registrar, LGU, Iriga City. Salamat po sa saindo gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Siring man, boot man nyamong pasalamatan an mga minasunod pang mga sponsors kan gigibohon na Peñafrancia Coverage 2023. Major sponsor, Iriga City Police Station, headed by OIC, Chief of Police, Police Major Jabez Napoles. Rinconada Memorial Park, located at Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Sheena Arvie R. Atole, Municipal Treasurer, Nabua, Camarines Sur. Mr. RJ Ramirez, Acting City Agriculturist, Iriga City. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, PNP, Buhi, Camarines Sur. Susi Amaro Balwis, San Nicolas, Iriga City. Mr. Vicente L. Palacio and family, Zone 3, San Juan, Bato, Camarines Sur. Punong Barangay Ramon Bucad and family, Salvacion, Bato, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Joan and Dennis Manyugo, London, United Kingdom. Lads and Lasses Learning Center Incorporated, care of Mr. Tony and Detty Margate, San Vicente Sur, Iriga City. Dr. Dennis Romeo Berinia, number 333, San Nicolas, Iriga City. Mr. Nilo Barila Guaves, La Purisima, Bula, Camarines Sur. Honorable Mayor Fermin Mabolo, LGU, San Fernando, Camarines Sur. Casa Soriano, owned and managed by Andre Soriano, Del Rosario, Naga City. Engineer Ares Hermoso and family. PIO and Quality Assurance Section Chief, 5th Engineering District, DPWH, Baao, Camarines Sur. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Sa pangaran kan RPN, DCKI, Radyo Ronda Iriga, kami nagpapasalamat sa minasunod na sponsors kan Peñafrancia Coverage 2023, Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio, Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Mr. Julio Victor Marlo Segura, School President, Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua, Mama Nang's Halo-Halo, San Isidro, Iriga City, Santa Elena, Baras, Nabua, Camarines Sur, and Naga City, owned and managed by Mrs. Lorna Dasa, Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Mr. Anjo and Cindy Robles, Moralio Motor Parts and Accessories, San Miguel, Iriga City, care of Engineer Lawrence Moralio, Otex Tailoring, Market Site, San Francisco, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Oscar Lozano, Egay Catering Service, Gabas, San Nicolas, Iriga City, care of Miss Egay Singh, Halo Mango, Railside, San Miguel, Iriga City, care of Miss Nikki Charmaine Bronjal Alfelor, Rockstone General Merchandise and Saint Maria Cleofe Construction, San Nicolas, Iriga City, Kim Car Wash and Auto Spa, Detailing, Tint Installation, and Car Wash Services, Iriga-Nabua Road, National Highway, Francia, Iriga City, owned and managed by Kim Michael Losenia, Secret Blend Salon and Ayurveda Spa, second floor, SLT Building, San Roque, Iriga City, Iriga Shell House, AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, care of Engineer Antonio Maria Calleja, Kambingan sa Dalan-dalan, Santa Elena Baras, Gorong-Gorong, Nabua, and Bato, Camarines Sur, MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Francie Emporium and Texway, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool Number 2, owned and managed by Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Mr. Michael Ngo. Police Lieutenant Colonel Alejandro Monge II and Mrs. Rosabina Monge of A. Monge Dental Clinic, Zone 4, Oliva Subdivision, Santo Domingo, Iriga City. Engineer Roger Sorilla Dasa, licensed civil engineer, contractor, real estate broker, REBAP, Naga City. Vice President for MIS, DHSUD registered. Punong Barangay Nita Agnas Olos Fortuna, Barangay San Jose, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Rafael Flotildes and family, Villa San Antonio Subdivision, San Roque, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, Bukaw, San Nicolas, Iriga City. Punong Barangay Perla Braga, family and council, Barangay Pagatpatan, Bato, Camarines Sur. MBA Tarpaulin Printing Services, open to serve you and we print while you wait. Located at Shima Building, Alfelor Street, San Roque, Iriga City. Indian Sikh Community, Iriga City, care of Pashi Singh, Vitmate, Leafy Green, Agrichem Products, Foliar, Humic Acid, Wrap Up, AK-47, Gulayat, Harabas, Globono, Rivadon, Boca, distributed by Dimple Seeds, Anayan, Pili, Camarines Sur. Fruits Kaka Fruit Shake, Iriga, located at LCC Mall Lobby and Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mrs. Sita Valle and Mr. Jose M. Altesa, BASCA President of San Nicolas, Iriga City. Salamat po sa saindo gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Siempre la reina,